Imara ni yomi ya moki komi bala magine. In kere bed prime minister, anga bed cabinet. Yeah. Laki kere tara tara naka naka mosiru deke de kologe. Hey, omi yonande sani kanga chami. Imit bala chocolate. Yeah. Ini no. Ini no. Baby gala ya mo ini no. Chunya mi to banga bed kedi. Dianga mulo komino. Kulo, kulo, kulo. Ateker me Kumam, aman itie mano watching Kumam Gallery live. Keda ango Uncle Steven, alongside Shadow Dark. Do tie nying moro mi meda, nying jamene no. Sparta. Sparta. You get it? Yeah. So, ang'eyo jo amaro scrolling TikTok. Chieng' moro achiel ibilo mam winyo wer. So this is the guy behind that huge, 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 massive track. Mi gi ber a cappella. Ini no, baby gala ya mo ini no. Yeah. Chunya mi to banga bed kedi, dianga mulo komino. Abongo yin likanga nino, likanga chamo. Abedo leka leki deri wor lika buto. So baby bi ya buta, weka nen komi. Ami to banga mul komino, buli cheng. Kulo, so Sparta. Yo, yo. Yame wa ber komora titidi amako wer no. Title mere nyo? Title mere tie Bed Keda. Bed Keda. Yeah. Kara in piento oto oneno TikTok no. It's really, etie bubbling and it's going viral. Itiyo kede muron mere, arabo ichweyo gini dwe? Okay, mage ge ber. Ber ami pwoch but Kumam Gallery. Ako po no idano kene kena do Shadow Dark. Kena maro Kumam Gallery. Ya, Kumam Gallery omiya chance ni. So na gite mina penj gi mito ba do. Wer no, adaudo buto, aleka leka ba. Aneno nyako moro a chunya omaro. Na, ya, ako udo vibe wiya. Ko yame do nyako ni. Ini no kom kana do chunya chie mari mara. Do benyo, ko approaching it. Kale kako approaching en directly. Dako approaching en do through music. Eko yie. Yeah, that's a win. So nyako no ni no kano ino. Aka go tie da Shadow Dark. Yeah. In da itie kede wera ni? Atie kede wera so far kany. Kany. Da are atimo collabo. Mago kede ponga me Unruly, mano Yongso kede Brian West. Ponga me atimo kede collabo. So mano bedo like music label me itie kede? Yeah, music label ma atie kede no bene sani mano Unruly. Iti unu jadi Unruly label. Ene otio ta tolo te bala jo kany. Yeah. Tie Yongso, Brian West, Asoladi, Timaya, mano Mikikos. So big ups yourself, all those people that we mentioned. You people are doing wonderful thing out there. Amito yamo ni pien ti yoto winyo. Mam mitimo, in these songs, they are all singles, arabo collaborations da mogo tie? Are kene kene me otimo kede gi, do achie adek atimo ang'o kena. Mene atie collaboration? Tie moluongo be Luke Pan. Luke Pan. Kede Rasta Life. Rasta Life. Do moro moluongo be Bonga ni. Bonga go mo be chwiny nang'o kena. Bonga, bong, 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 bong. Mi wa ber a cappella moro me. Kai mara bia beri kwan keda bonga. Bonga. Kini mi to bedo keda, bi kwan keda bonga. Mak bonga. Bonga. Kai mara bia beri kwan keda bonga. Bonga. Keni mi to bedo keda, bi kwany keda bonga. Bonga. So keni mi to bedi ng'e ta bi ya bedi kwanya bongi mi ya twero longi bin ng'a wota. Ken kini beda bongo kwanya bonga, ayaro longi bini beda kona. Kulo, kulo, kulo. So bako bedo wera re berna me winyo me sampling, but the guy is really promising. Dia wacho na bedi kede mano were kai. Tie recognize me ka iwinyo at least. Euko ni keto. So, kwany na tie be, Ateker me Kumam kuno, atie music lovers, atie mano, atie fan me music kaya me Kumam. Give him a chance. I think he can do it better when we avail all the support spiritually. Ka ayamo spiritually, mano do you really give him that support spiritually, financially, mano do go. Physically, bedo kede yam no bonga. And religiously, ilego ne, amano na ang'eyo, you can really put us somewhere. Ineno che. I think owiny komora atidi di bute. So Shadow Dark. Yo. Yeno na toto me jo chepa ko neni, ibu ya Kumam Gallery kan for the first of its kind. Nyo ino no me itwero yamo ne fans? Because i TikTok itie kede fans atot sana. Yeah. Okay, toto an mero kwera poi fans na me TikTok. Amaro wu sana, ing'eyo wan, wan bala wan ka iwe kuno wak en abongo fans, wan liko twero. Ya, no music. Oneno be we kwado kel styles wa part, we kuro lok styles ajo wa part apart. Ya, so ang'o amaro fans na sana. So ka ayamo be, atie kede wera toto ta part, ma promising be ang'eyo be, giyaro bedo hits. Ya, omiyo pod atie taking time, do were tie bino. Amaro un fan achiel achiel be nitie rede. To ka akwa bi miya nu support. Ya, do pire tek lo alo ino. Ang'a ayamo ni Shadow Dark wine. Following, yeah, any, mam itie kede TikTok account? Atie kede TikTok account kom Shadow Dark. Facebook da? Facebook atie kede, Shadow Dark. YouTube da? YouTube da. De, de, de. De, de, so de. Dat ano ka tie mito were ge udi twe? Were ko ne sani romo downloading. VidMate, YouTube no go, let me say. De, de, de. Yeah. Man me udo tek timo kede bonga ni title mere? Bonga. Do macha cha bi ini no. Mano Bed Keda. Jako di ini no. Ya, mano Bed Keda. Amiti bed kedi ng'eta, dang agwa ko komi no. Da, ami oro timo remix me.